พี่น้อง ผู้ข้ามาแจ้งข่าวการมรณภาพของหลวงปู่จือ พันธมุตโต แห่งวัดเขาตาเงาะอุดมพร อำเภอหนองบัวระเหว จังหวัดชัยภูมิ พี่น้องเอ๋ย หลวงปู่เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หลวงปู่จือนะเป็นศิษย์ของหลวงปู่ผาง จิตตคุตโต สายวิปัสสนา สายหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พี่น้องเอ๋ย ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ละสังขารเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2569 เวลาเมื่อประมาณตีสี่ เขาเจ้าไปพ้อ ว่าซั่นว่านั่นนะ มันเป็นจังซี่ หลวงปู่นะ เขาเจ้าว่านั่น เมื่อเวลาประมาณตีสี่ หลวงปู่จือประสบอุบัติเหตุล้มในห้องน้ำ ก่อนที่ครูบาและพระอุปัฏฐากเข้ามาพบภายหลัง หลวงปู่นอนอยู่บนที่นอนและละสังขารแล้ว ละสังขารแล้ว พี่น้อง ประมาณว่าล้มประมาณตีสี่ ว่าซั่น ลูกศิษย์ลูกหาไปพ้อนี่นอนอยู่ที่นอนแล้ว รายละเอียดเพิ่นสิมาแจ้งอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้ข้อมูลจากเพจศิษย์มีครู พี่น้องเอ๋ย สาธุ น้อมส่งปู่ลุสู่สวรรค์ชั้นฟ้า น้อมส่งสู่พระนิพพานเด้อ เป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สายหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เป็นธรรมทายาทของหลวงปู่ผาง จิตตคุตโต พี่น้องเอ๋ย หลวงปู่จือเกิดเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2586 อยู่ที่ ตำบลบ้านกอก อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ พี่น้องเอ๋ย มาอุปสมบทอยู่ที่วัดศรีแก้งคร้อ ตำบลช่องสามหมอ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ เป็นบุตรของ พ่อเป็นคนไทยเชื้อสายจีน ชื่อว่านายฮอ แซ่จึง แม่นี่เป็นคนไทย ชื่อว่านางพี เสลียวดี เป็นบุตรของครอบครัวที่ยากจน พี่น้องเอ๋ย เรียนจบแค่ชั้น ป.4 จากนั้นก็มาทำการทำงาน ทำงานฮอดกรุงเทพฯ กรุงไทยพู้นเด้ ก่อนสิมาบวช พี่น้องเอ๋ย แล้วก็มาเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ผาง จิตตคุตโต เป็น พระที่ โอ้ มีชื่อเสียงโด่งดังเด้ หลวงปู่ผางนี่ อยู่อำเภอมัญจาคีรี พี่น้อง อุ้ย เรื่องเล่าปาฏิหาริย์เพิ่นหลาย หลวงปู่ผางนี่ เขาเจ้าว่าลาวมีเหล็กไหลพร้อม เป็นศิษย์หลวงปู่มั่น แล้วก็เขาเจ้าว่าเป็นพระอรหันต์พร้อม หลวงปู่ผางนี่บ่แม่นธรรมดา หลวงปู่จือก็เป็นศิษย์หลวงปู่ผางอีกเทื่อหนึ่ง พี่น้องเอ๋ย มรณภาพแล้ว บรรดาลูกศิษย์ลูกหาก็มาแจ้งข่าว ไผ่ พงศธร ก็ลูกศิษย์ลาวเด้ บารมีแห่งธรรมขององค์หลวงปู่ สิเอามาดังก้องในหัวใจของลูกตลอดไป ลูกขอน้อมเกล้ากราบแทบเท้า ส่งองค์หลวงปู่จือ พันธมุตโต สู่แดนนิพพาน ตลอดอนันตกาล ด้วยความศรัทธา อันเป็นที่สุด ขอน้อมกราบหลวงปู่สู่แดนนิพพาน หลวงปู่จือ พันธมุตโต ไผ่ พงศธร น้อมส่ง พี่น้องเอ๋ย น้องโฟกใจเกินร้อยก็มาแจ้งข่าวการละสังขารของพระราชภาวนาวชิรคุณ หลวงปู่จือ พันธมุตโต วัดเขาตาเงาะอุดมพร พี่น้องเอ๋ย สิ้นแล้วเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2569 เนื่องจากล้มในห้องน้ำ เวลาประมาณตีสี่ แต่ลูกศิษย์นี่ไปเจอก็หลวงปู่นอนอยู่บนที่นอนแล้ว พะนะว่า รายละเอียดเขาเจ้าสิมาแจ้งอีกเทื่อหนึ่ง ก็น้อมส่งองค์หลวงปู่ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นพระสุปฏิปันโน เป็นเนื้อนาบุญของชาวพุทธเฮา พี่น้อง เป็นลูกศิษย์สายวัดป่า สายหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เป็นศิษย์หลาน แล้วก็เป็นศิษย์ของหลวงปู่ผาง จิตตคุตโต หลวงปู่ผางอยู่วัดทางมัญจาคีรี หลวงปู่ผางนี่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นอีกเทื่อหนึ่ง สาธุ ให้หลวงปู่ไปสู่แดนนิพพานพู้นเด้อ ผู้ข้าเอ๋ย เสียงคือคนเก่าเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ